Nɛr malä run waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaw ni kɔn tin gööl wëë kän Nuer.TV. Nɛy diaal kɔn bi ben täämɛ, ma nɛy diaal in kɔn ba ŋɔc jiɛ kɛn kɛ gua̱a̱th tɔt wëë kɛ ben. Ba bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ben yɛ nöŋ lär kɛ thok nɛn ti naath min nhiam a ka̱n wä rɛy lär kɔn mɔc ɛŋa kɛ tham. Ciɛ biaŋ a mɔc kɛ ɣöö ti̱ti̱ biak a cia kɛ nɛ kɔn tin kɔn luɔc jɔw gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin diaal in kɔn ca tha̱a̱ŋkiɛn ca la ni pan pilath tin diaal ci tuɔɔm wä rɛy wec kä Juba, South Sudan. Kä tin ca rɔ lat walɛ kä kɔt nan ci tuɔɔk rɛy wecdan kä Jinub Sudan kɛn kɔn bä ruac thi̱n. Min bä lar kɔn kɛ kui̱ kɔt a ciɛ kɛ kui̱ luɔk. Min ca lat ɛn walɛ rɛy wec kä South Sudan mi luɔ̱n ɣöö ci na rɔ nyɔk kɛ mi wä kɛ nyuur baaŋ ala ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ judge kɛnɛ lawyers tin kɔn kuak kä defend gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw diaal. Kui̱ wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kui̱ wur mi cɔal kɛ i̱ Doctor Riek Machar plus Jinubin diaal tin kɔn la wëë kä min cɔal kɛ Freedom Wall cikɛ wä wärun. Ca rɔ wä guic cuat kɛn diaal kɛ wäŋkiɛn thilɛ solution mi ci bä raar kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ja̱c ciɛ nɛy ti kɔn ɛ la ŋuɔ̱ɔ̱k luɔ̱ɔ̱kni. Ti la ŋuɔ̱ɔ̱k kɛ ruacni kɛn nɛy diaal tin kɔn la Jinubin cikɛ wä nyuur kɛ thaawnikiɛn in kɔn ca tuɔ̱c kɛ nɛy ti kɔn ɛ ku la luɔ̱ɔ̱k tin kɔn ɛ luɔ̱k kɛ naath ɛ kɛn kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn thilɛ mi nööŋ kɛ ci kɛn diaal rɔ wä guic cuat gua̱thnikiɛn diaal. Wä ni ɣöö ɛn tämɛ kɛn in diaal la buɔ̱k kɛn kɛ kɛn kɛ wä ba rɔ wä guic cuat kä Freedom Wall. Ci nɛy tɔ̱tɔ̱ ci gɔ̱th in gua̱a̱th duŋ ti̱i̱n a ruac nɛn a bä bä raar ɛn täämɛ kä bä lar yio̱o̱k ɣöö jɛn thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ ca lat mi la ni̱ew kä tin diaal kɔn lat kɛ ni wän kɛ ni a riet tëë walɛ tin kɔn a luɔc kɛ ni kɛ. Min ca kulɛ lat ɛn täämɛ la ɣöö jɛn ca nyɔk kɛ mɛ kap kɛ jɛ kä juɔk ɛ bek ɣɔ̱ kɛ cäŋ kä kɛl kä juɔk ɛ bek ɣɔ̱. Ɛ jɛn nɛn a ca nyɔk kɛ mɛ kap kɛ jɛ thi̱n ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ nyɔk kɛ guic cuɔt ɛ wa ca kuäär ciɛ Doctor Gat Machar ca nyɔk kɛ mɛ thiec kɛ jɛ kɛn kɛ tin diaal kɔn a lat kɛ ɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɣöö ca moc kɛ can mi tɔɔt ɛn ɣöö tɛkɛ mi cɛ lar kä ruac ɛn cɛ lar nɛy ti kɔn ɛn te ŋua̱a̱m bä ŋot still kuɛ ŋot kɛ mi ruac ɛn kɛ jɛ ruac ɛ ca̱ŋ ɛ dan la ɣöö kuɛ insist kɛ ɣöö lar ɛ jɛ gɔaa ɣöö cɛ kɔɔt ɛmɔ cɛ ji̱ kɛ cɛ kɛ ŋic. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn täämɛ jɛn an ca nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ wä kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn duŋ ti nan yɛn nɛy diaal ɛ kɔn in li̱p kɛ kui̱ kɔɔt ɛmɔ la ɣöö jɛn cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Bɛ thuɔ̱ɔ̱ mani ni cäŋ ɛnan ɛ ci wäthkiɛn luɔk kɛn tin diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ca rɛ jɛ gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ kɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn diaal. Derɛ tuɔɔn ɣöö ɛn tämɛ mi ca ram ɛmɛ mi nan ɛ kual lo̱k kɛn ca lony dee tha̱a̱ŋ na wä kä mac kä lo̱k kɛ li̱eŋdɛ ɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn tämɛ ca rɔ jiɛk gua̱a̱th mɛ banɛ la wä ni kɔn thi̱n ni ciaŋ mi luɔ̱ni ɣöö ɛn ruac ɛmɔ jɛn an lat kɛ kɛn. Ku continue ni kɛn kɛ jɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö ni ɣöö lar ɛ yɛn diaal lär ɣöö ca nyɔk kɛ ma kap kɛ jɛ kä ɣɔn Monday kä cäŋ walɛ mɛ cɛ lɛ leny ni cäŋ ni ti wän. Ŋuan ni cäŋ ni ti wän la tɛk ti la ba bä ŋa̱a̱k kɛn gua̱thnikiɛn diaal ɛn walɛ ni mɛ wa ca ba lɛ thuc ɛ leny ni thok gat ɛn pay dap thiaŋ. Gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n gua̱thnikiɛn diaal cɛ thil mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee na rɔ lɛ dee na wäŋkiɛn lɛ guic ɛ lɛ ɣöö dee lɛ tɛmɛ dee lɛ cak lɛ la ni. Thil lɛ mi ci wä ca ben nhial ci nɛy tëë kɔn tëë ci ben ɛ ɣöö kɛn i̱ wa na wa kä gɔany ɛ kɛn. Tëë liɛpkɛ pan ɛ jɛ ca kɛ nyɔk kɛ mi liɛpkɛ kɛn walɛ yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ lɛn i̱ kään ba la ɣöö kään kɛ ben. Mun ni ɣöö ji̱ Kɔnyɛ Kɔnyɛ cikɛ luɔc kä Kɔnyɛ Kɔnyɛ ɛn te mɛ tiɛm nɛ ni wur mi ciw ciw mi cɔal kɛ. Ala wur mi cɔal kɛ Peter Lamboth ɛ ci yio̱w wä nyɔk kɛ mi kämɛ kɛ raar kä wur nan tekɛ wi̱c mi ciek kɛ ŋɛt kɛ lɔ̱ŋä kɛ ɣöö jɛ ni bɛ gaat Nathɛr wä nyɔk kɛ mi nɔ̱ŋä kɛ raar. Ti baak Riek Machar bä gɔnyɛ kɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col ɛn ɣöö ɛn tämɛ bi wi̱c ŋɛt bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi loyɛ kä wur mi cɔal kɛ Peter Lamboth kɛ jɛn bɛ ŋualɛ bɛ käny kɔn ti diaal ɛ ti kɛ kɛn tëë kɔn dee kɔn ɛ la̱t ce̱tkɛ mëëdan ɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci ko̱r cɛ rom. Cuɛ wä ni ɣöö derɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nathɛr derɛ kɛ köö ciɛ derɛ kɛ ka̱m yio̱w wi̱c ŋɛt kɛ lɔ̱ŋä ɣöö jɛn dee nɛy rɛ kɔn te kä Nathɛr in wänä. Mëë ci gaat Nathɛr lo̱k ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ni bɛ tuɔɔk jɛn kulɛ tekɛ dɛɛr dɛɛr ɛn dɛɛr kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛn walɛ. Ɛn te mɛ wi̱c ŋɛt kɛnɛ Gatman ni Lamboth guɛc jɛn Gatboth ni Lam bi ga̱cni kɛ bikɛ la̱rɛ kɛ ɣöö ga̱c kɛɛl ɛnan la yiɛn ɛn i̱ wän kɛ ciɛ wän te thi̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nyɔk kɛ mɛ rɛp jɛ kɛ ga̱c rɛw. Uncle, sorry. Kɛ ruac ɛmɛ latdä ni jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn an bi tuɔɔk ɛn tämɛ kä wi̱c ŋɛt kɛ ɣöö jɛn bɛ yio̱k kɛ bɛ kɛ nyɔk kɛ mɛ känyä kɛ kɛ ɣöö ci nɛy tëë kɔn tëë ca jia̱ckiɛn. Ɛ cɛ kɛ kɔp kɛ mi̱eth cieni tëë nak kɛ gaat Nathɛr kɛn. Ala rɛŋ tëë diaal tëë kɔn kɛn cikɛ loc yiër wa ci tha̱a̱ŋkiɛn rɔ cuɔt piny ɛn täämɛ. Yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw liɛpkɛ kɛn ni pan na jɛ la ɣöö dee kɛ jɔɔy gua̱a̱r luɔ̱k kɛ ɣöö dee kɛ kulɛ bä ben dee kɛ bä kuën kɛ thokdiɛn mi luɔ̱ni ɣöö kɛn cɛ ga̱rkiɛn cɛ kɛ bo̱r gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n. Ɛn tämɛ jɛn an bi lɛ ni tuɔɔk nɔmɔ la ɣöö Gatboth ni Lamboth jɛn ɛn tämɛ ca lɛ ni moc riɛk. Ɛ tiök jiɛcni tëë kɔn tëë wa ka̱m raar kä dhɔn mi cɔal kɛ Kɔnyɛ Kɔnyɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col bɛ nääk kɛn kɛnɛ Doctor Riek Machar. Ɛn tämɛ kä gat rɔ da̱a̱r rɛw mëë ca yio̱k kɛn ca jiɛk kɛn diɛɛk wä jɛ ɛn tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn lɛl kä la da̱a̱ wa guic ciec cikɛ wä Warap lakin gerɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ wä rɛy dhuaar kä Warap. Kɛ ɣöö Warap thilɛ jal mi ruac kɛ thoŋ mi dɔ̱diɛn mi nyuur thi̱n ruac ni nɛy tëë kɔn ruac kɛ luël ɛ yɔɔk kä tha̱a̱ŋkiɛn diaal. Ŋa̱ckɛ ni thok kɔnyɛ kɔnyɛ kɛn. Ruac mi ciek kɛ ɣöö ɛn tämɛ gat rɔ ka ga̱a̱n rɛy duɔ̱ɔ̱mni rɛy ɣa̱li diaal kɔn te kamni tɔ̱tɔ̱. Ku kɛn ɛ cua kä Equatoria kä ci dee Salva Kiir Mayardit ca bak rɛy ruɔp ala ɣöö jɛn ŋut ɛ naath. Ku kɛn wee wä kä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Jonglei State bi ŋut ɛ state ca wee ci mɔr leni duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ pua̱t. Mun ni ɣöö kɛn nɛy diaal in kɔn tin cɔal kɛ gaat dhɔaar Nathir tëë kɔn ɛ jɛ ɣä kɔnyɛ kɔnyɛ ri̱wdiɛn diaal ɛn tämɛ bi ji̱diɛn ba pa̱a̱r kɛ gaat Nathir tëë kualɛ cɛ kä tëë ca joc. Ruac mi cikɛ ɣöö ɛn tämɛ gat bööth ni lam tetkɛ ka wi̱i̱dɛ cikɛ te piny ɛn nɛy diaal kɔn te kä Jubɛ diɛŋ ɛn ɛmɛ gɔaa ɛn tämɛ pal na kɛ kui̱ gat bööth ni lam kɛ ɣöö bi wi̱c ŋet ben kä jɛ soon. Kä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ bɛ luɔt cieen ɛmɛ wɛ kän ca gäl luaak kä nyɛ jɔɔt tɛl kɛ ɣöö kɛ ŋa̱ri diaal tëë tuee jiɛcni tëë kɔn tëë bɛ bɛ naŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba na wä gɔaa nyɛ kɛn. A wa ci ri̱wdiɛn rɔ nyɔk kɛ mi cɔt rɔ rɛn piny nɛmɛ jɛn ɛn bä ka̱m yɛn walɛ ciɛ mɛ bä yɛ bɛ ri̱i̱p kɛ jɛ. Kä min ci rɔɔdɛ la̱t kä kɔɔdɛ walɛ mɛ la ɣöö jɛn cɛ lɛn ɛ wëë lut cärä kɛ mac wäthä. Ɛn tin diaal ɛ kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ ŋot ɛ cieen ɛn täämɛ la ɣöö jɛn ɛ jɛn an ɛ tuɔɔk min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ lär yɛ ɣöö rɛy wec kä South Sudan cɛ tekɛ one border ni. Ɛn mëë liŋ yɛn ɛ thia̱a̱ŋ yɛn nɛy diaal tëë kɔn tëë yɔ̱t ɛn ɣöö ci ɣɔw tekɛ ko̱r kä Jubɛ cɛ bä kän ciɛ ko̱r ca wee kɛ one border ni. Min bä kɔn lar yɛ yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛn täämɛ la ɣöö thok thiaŋ ni ciaŋ bi mäc la wiee kɛ ɣöö jɛn ruac kɛ one border ni ruac kɛ kä mac. Ɛn täämɛ la ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ tin la kap kɛ kɛ kɛn ni la dee ler min ciɛ diɔ̱k la ɣöö jɛn tiɛɛt ɛ rɔ̱dun kɛ ja̱l an bi ja̱l kɛ yɛn rɛy wec kä South Sudan täämɛ duac kɛ kä mac. Kɛn bɔdɛ bɔ näk kɛn ɛ kɛ kɛn ni la dee ler ti ciɛ diɔ̱k ni jɛn cikɛ wee ram. Ɛn täämɛ kumɛ kä rɔaadɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɔ loc la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la duee rɔɔdɛ mac ba kulɛ wee kɛ one border ni kä jɛn nɔmɔ guɛckɛ jɛ la ɣöö kuɔr ni ɛ ca lɛn ni lal gaar ɣöl gɔaa ta bal gan mɛ ci nyɛl geny thɛl giaŋ kɛn ɛ bol gol mɛl gel. Ɛn täämɛ mɛl gel ca lɛn ni nyɔk kɛ mɔ ca kulɛ lal gaar na ɛ kɛn dial gel ɣöl gɔaa kɛ wal gan bol gɔaa dɛ nil gi kɛ ciɛ kiɛ kɛ wal gan bol gɔaa dɛ nil gi kɛ kɛl gɛn kɛ kual gua̱a̱r. Kukɛ la nyɛl geny kä rɔɔd dial gɛn kɛ ɣöl gɔaa kualɛ lol gɔaa gɔaa bi na dial giaal ti kɔl gɔn te rɛy wël gey bikɛ liɛl giɛŋ. Ta bal gan kɛn gal mal gan ni bol gol kukɛ gal ga ka gal ga kɛ wël gɔɔ cɛ liɛl giɛŋ kua yɛ wël gɔɔy. Nɔmɔl gɔɔ ca lal gal ɛ nɛl gɛɛ ti kɔl gɔn bul gul col gaak ca rɔl guay mɔ gal gɔɔ ca nol gɔɔ nhial giaal ɛ kɛl gɛn ɛ tɛmɛl gɛ yɛn dial giaal kuɛɛr niɛl giɛk. Kɛ wël gɔɔ nɛy dial giaal ɛ kɔl gɔn tin kua bol gɔn ni kual gual ɛ kɛl gɛn ɛ wal ga bol gol mɛl gel kɛn ta bal gan dial gal gaay. Nɔmɔ jɛn ɛn a ba lar yɛ yɛn ɛ ti kɔn te rɛy wec kä Jubɛ kucä liɛŋ kä ci liɛŋ ŋi̱i̱c ni dunia du ŋɔ̱ɔ̱du ciɛ lan mi lɛŋ ɛ lɔ go̱r nɔmɔ cä ba raar kä jɛ ɛ ɣöö jɛn bia tekɛ liɛŋ thi̱n ɣöö wan buɔt ni cikɛ ŋuan rɛy wec. Ɛn täämɛ bi jɛn bɛ la tuɔɔk ɣöö mi cɛ la thok thiaŋda gän rɔ rɛy ka luk kɛ ŋi̱i̱c jɛ mi ciɛ ji̱n wan buɔtdɛ. Ɛn biɛ cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa ɣöö ca jɛ bɛ duay mac mac mi di̱i̱t wi̱i̱ thiaŋ rɛy wec kä mi cɔal kɛ jɛ wan cɛ wec kɛɛliw cɛ buɔt piny ci ri dhɔl ba raar ɛ walɛ wakä wan buɔtdɛ ni. Kä nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ kɛn wan buɔn te rɔɔdɔŋ dee can diaal kɔn thil buɔt ni dee kɛ lɛ wä nyɔk mi wakä bap yier kɛn. Jiö yɛn ji̱ Jubɛ diaal kɔn te wan ɛmɔ ɣöö tiɛt rɔɔdun kɛ wan buɔt ni tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn la ka duay kɛ mac ji̱ yɔɔk kɛ thiaŋ bɛ ŋot kɛ mi ba nyɔk kɛ mi duay kɛ jɛ. Tëë diaal tëë cieŋ ni diaal kɔn ci yiaat gua̱a̱th ni diaal tin kɔn go̱r kɛ jɛ dee nuɛ dɔ̱t ti bi derɛ ba raar thiaŋ kɛ ɣöö bɛ bɛ lar yɛ jɛ ruac ci tuɔɔk nɔmɔ. Ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca lar agɔaa ɣöö nɛy tëë kɔn tëë liŋ yɛn mäc kiɛn mäc tëë diaal tëë ci wiee ca kɛ duec mɔ ni dhuuk ni wa duay kɛ wan buɔt ni. Rɛy wec kä Jubɛ South Sudan cɛ rɔɔdɛ lat inɔnɔ thiaŋ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn täämɛ jɛ ruac nan bä nyɔk kɛ mi lar ɛ jɛ yɛ ca lɛ ni lar bä ɣöö duɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State ca gäk kɛ 1 week yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ wi̱i̱ ja̱l a tuɔ̱m tuɔ̱m biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö bia maar wä lat yɛn mɔr leni. Ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn nɛy ti kɔn ca juɔc dɔɔr cɔal kɛ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit ca rɔ la rɛy duɔ̱mni mi ca ji̱ jiɛc ji̱n cieŋ mi ti̱i̱ kɛ puaat ba ji̱ yuɔr piny ɛ kɛn tɛɛk kɛ rɛw ti lat ɛ kä naath ɛ kɛ rɛy duɔ̱m bia tha̱a̱n ɛ ku pa̱a̱r yɛn nyi̱ri diaal kɔn la gär an kaar biɛcdɛ. Kiɛt ɛ rɔɔdun mi wa mi ji̱r kaar biɛc mi ci lan kä Jubɛ la ŋa̱ckɛ jɛ ti kɛ yio̱w. Ba ji̱ thöt piny ɛ kɛ ni gɔaa ca wä nyɔk kɛ mi ka̱n kɛ jɛ kɛ mɔr leni kä kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ SSPDF min tekɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit la nɛ lur ruac cikɛ dhiac rɛy wec. Kɛn kaar rɛy wec in gua̱a̱th man tämɛ ma̱a̱c kɛ naath ɛ kɛn mi luni ɣöö jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö ca lar duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State täämɛ. Ba jɛ a la̱tkɛ kɛ guwä kä guwä wa cɛ thil kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ dee ni te gua̱a̱th mɔ ka̱n kɛ ka̱m yio̱kiɛn. Ruac ɛmɛ wëë kä ja̱l diaal in kɔn la ran ɛ jäl a dee ri wëë kɛ wi̱i̱ kä wi̱i̱ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei State mi te cɔwdun thɔmɛ mi la tɛm rɔɔdu ticket bi ka̱c raar. Yɛn nyi̱ri diaal jiäkä kɛ yiëë gua̱a̱th nan te duɔ̱ɔ̱p tɛth thi̱n ɛn täämɛ. Duŋdɛ wä nyin wec kä South Sudan ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö cakɛ la la̱tkɛ ta̱a̱ bal ga̱a̱n dɛŋ gal ga̱a̱ cɛ gal ga̱a̱ ɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛn diaal lal ga̱a̱n mi da̱a̱r ɛl gɛw. Tul guut kɛl gɛw kɛn ta̱a̱ bal ga̱a̱n dɛl ga̱a̱ dɛl ga̱a̱n kɛ ɣɔk kua̱ gɛl gɛm mi dilgi kua lal ga̱a̱n kɛl gɛn ɛ lɔl gɔ̱ŋ. Kɛ wilgi kɛl min dal ga̱a̱n ɛ tekɛ wilgi cɛ gɛŋ ɛl gɛt kɛ lɔl gɔ̱ŋ cɛ lɛ bol gol mɛl gɛl kɛ gat ɛ dɛl gial da̱a̱n diɔl gɛk ɛ tilgi tɛ mɛl gɛɛ. La̱t kɛ gel gem mi gɔl gɔaa lɔl gɔ̱ŋ. Ba yɛ lɔl gɔ̱ŋ yɛn mal gäär diaal gɛɛr kä kua wul go̱o̱ni kua kɛ nal gäär kɛ kɛl gɛɛr. Amä kucä lil gi̱i̱ŋ kä ci jɛ lil gi̱i̱ŋ ku ta̱a̱dɛ guil gui̱i̱. Rual guayɛ mal gɔaa jɛl gɛn ca la kap ral gaal tä mɛl gɛɛr del gɛɛr ni tit kɔl gɔ̱n tä kɛl gɛɛr kɛ bol gol mɛl gɛɛr ɣöl gɔ̱. Bikɛ bel ral gaal kɛ wuɔr gäär kä ba nal gaal dual gual mal gaal jɛ kɛl gɛɛr. Mi ti kɛ yöl gɔ̱ ba yöl gɔ̱ kul gɔ̱ ba kɛ nal gaal kä mi ti kɛ duɔl guɔ̱r mɔ gal gɔaa kä ba nal gaŋ a kɛl gɛn. Ta̱a̱ bal gaŋ dɛl gal ga̱a̱c bäl gääc cɛ lɛn gal gaak bäl ɣöl go̱o̱c cɛ nal ga̱a̱c cɛ kɛ nol go̱o̱ŋ ral gal. Kɛ tul guut kɛl gɛw kɛnɛ gaat mal gaatni ti kɔl giɛl giɛni ruɔl guayɛ mal gɔɔ bia ta̱a̱dɛ ku guiyɛ nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw pil a gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p in diaal. Ba raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö la̱r ni jɛ yio̱k ɣöö rɛy wecdan ci nyin kɛ diaal cikɛ lia̱a̱ pi̱i̱ yiëër in bo̱o̱r kɛnɛ pi̱i̱ yiëër in ca̱r ala gilɛ. Ci lëë kɛnɛ luuth ca rɔ̱diɛn rieth kɛɛl mi luɔ̱ni ɣöö tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔr rɛy wec kä South Sudan. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä bi nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ba wa̱rkɛn ba kä yian ni gɔaa ni wä jɛn jaat tuɔɔk ni duɔ̱ɔ̱p Jonglei State jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ca lat thi̱n ɛn ɛmɔ. Mi wä yɛn a wä yaw yɛn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ bial ɛn pa̱a̱r bä kɛ wä jɛn ci wec tekɛ buɔt ɛn ti kual kɛ kä dua̱ckɛ na mac rɛy wec kän tämɛ la ben jɛ raw rɛy mi ciek kɛ wä nɔ. Nɔmɔ jɛn an go̱o̱rɛ wä bä lar yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ IO kɛnɛ nɛy tin kɔn kual cɔl ji̱ kumɛ. Wurä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ SPLA ni da̱rɛ SPLA IO kɛnɛ SPLA IG. Ka rɛy ko̱rikiɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ce̱tkɛ mëë cia jɛ ŋa̱c pan ɛ ɣöö cɛ rom dhɔr mi cɔal kɛ Abiɛy kɛn nɛy ti kɔn tekä Abiɛy ɛn täämɛ. A wa ruac naath kɛ thok mi jɛn puɔ̱nydɛ ca ruacdɛ ca yɛ liŋ ŋuan ram mi go̱r jɛ wä bɛ thok nua̱r mi ruac kɛ Mary Nyandɔ bɛ ŋi̱i̱c kärɔɔdɛ. Yɛn nɛy diaal tiɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ täämɛ la ɣöö rɛy wec wi̱n mi täämɛ kɛn män diaal kɔn cɔal kɛ män SSPDF kɛn diaal ca kɛ thil ɛmɔ kä SPLA IO kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ gua̱a̱th diaal kɔn te män thi̱n kä kööt jɛn cɛ kɛ tha̱a̱ dɛru. Ruac ɛmɔ mi yɛn a kac thiecdɛ ma̱a̱r lul nyaat diɛt bɛ la̱r yɛ. Kɛn te diaal a tɔ̱ cikɛ tɔr guɔk ɣöl gɔɔk kɛn diaal gɛr ca mäl gän kɛl gɛn ca kɛ lol guɔmɛ jäl giek ɛ nal gath cɛ kɔl gɔɔr ɛ kual ɛ cɔl gɔɔr. SPLA gɛ. Ay ɣöl gɔɔk ɛ jäl gɛn ɛ kural gɔɔk ɛ mal gɔɔk ɣöl gɔɔk kuɛ lal gath tɛmɛl gɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Abiɛy la ɣöö ji̱ kɛ diaal ɛn tämɛ ci na kän ci na ruac kɛ thok jɛ lat mi kɛ ɣöö thok jɛ lat mi ci dee wä ruac jɛ guiy jɛ kä. Kɛn te rɔɔd tekɛ thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ piny cieŋ jay nyɔ̱n rɔɔd nɔ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Rɛy dhɔaar kä Unity State wa rueetdɛ kɛ cuɛ mi luɔ̱ni ɣöö jɛn cɛ thia̱k kɛ mi bɛ dap kä wa ba gi̱tha̱n kɛ bä naŋ kä dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei. Bi nɛy diaal kɔn te kä Unity State bia tekɛ ŋäc ɣöö jɛn ciek wa cɛ thia̱k kɛ mi bɛ dap. Mi wee buɔy wädä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia dup ti kɔn jɛ riɛ bia kɛ ŋa̱c ti ti kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ. Yɛn ɛ ci na wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw plus ɣöö ca kɔn yɔn naŋ kä ɣɔn mandɛ kä jɛn ja̱a̱lan nɔmɔ ban te ni thi̱n. Amäni cop dan kɛ 19 century banɛ cop thi̱n ɛ tɔ diaal ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan ɛ canɛ ku jiɛn tämɛ kɔn ɛ ci na. Mäni nɛy diaal kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ ji̱ wec kä South Sudan mäni ni cäŋ ɛ nan ɛ cia mi go̱o̱r yɛn ɛ cia ji̱. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan ɛ ci böc rɔ̱diɛn kap thi̱n kɛ buɔc mi cɛ ji̱ ŋa̱a̱ duel gua̱a̱th nan ti thi̱n mi thilɛ ji̱ war la go̱o̱rɛ jɛ ben yɔ̱r aŋädu. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö cɛ ti diaal tin kɔn tekɛ ji̱ cɛ kɛ yɛn kä piny buɔc mi cɛ ji̱ käp la moc ji̱ kɛ buɔt ɛ bɛ kä luɔ̱nydu. La jiök jiɛ ɣöö jɛn cɛ rɔ nam ci buɔc cɛ wee kap cɛ rɔɔdɛ kap kä mi cɛ rɔ kap thi̱n. Duundɛ ɣöö puɔ̱nydɛ gat nyaak gööth nyaŋ cɛ nyɔk kɛ mi lär yɛ kɛ gɔaa ɣöö cɛ kɔɔdun cɛ yɛ ŋic la wäni jɛn cin kɛ ŋäc ɛ jɛ gɔaa kuäär kä rui̱c. Mun ni ɣöö jɛn cɛ wi̱diɛn cɛ gäi ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lar kä jɛ ca kɔɔd ca yɛ ŋic. Kɛn diaal ɛ gaat diaal ɛ kɔn te thi̱n kɛn diaal ɛ gaat wec diaal. Mun ni ɣöö ba kɔaa wëë thi̱n kä jɛn cɛ yɛ ŋic ɛ kɔɔdiɛn jɛ ruac nan cɛ nyɔk kɛ mi luee yɛ kɛ ɛn walɛ. Bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r a tem pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal tekɛ duundɛ yɛn ji̱ Jubɛ tiɛɛt ɛ rɔɔdun ɛ ɣöl gɔɔk bol guɔl mɛl gɛɛl in tekɛ wi̱i̱l gi̱i̱c yɛn diaal ga̱a̱n cɛr kɛ ŋɛl gɛɛl kɛ lɔl gɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ kɛl gɛɛl yɛ lɔl gɔ̱ɔ̱ŋ kɛ te ta̱a̱ bal ga̱a̱n diaal gal ga̱a̱c la kɛ kuany nyɛl gi̱i̱c kɛ wäl gäl. Duundɛ ɣöl gɔɔk del gɛɛc ni kɛl gɛɛn ca yɛ nhɔl gɔɔk ɣöl gɔɔk la bal lal ga̱a̱l ɣöl gɔɔk kɛ nal ga̱a̱th ti kɔl gɔɔk ni ku nyɛl gɛɛc. La kual lal ga̱a̱l ni jɛl gɛɛc ɣöl gɔɔk kɛ wal ga̱a̱n bɔl gɔɔk dɛ nil gi̱. Duundɛ ɣöö ruac ɛmɔ jɛn an bia kulɛ ŋɛn ji̱ Jubɛ kɛ ta̱a̱dɛ kuɛ pa̱a̱r mi ci ɣɔw cɛ la thiaŋ la gäär rɔ duel kɛ wan puɔ̱n ni dɔ̱ŋ dɛt ɣɔw. Ma yɛn an nak kɛ wan puɔ̱n ni dɔ̱ŋ dɛt ji̱ wä jay gua̱n an ti thi̱n Kuoth mal tekɛ yɛn diaal puɔth ɛ mandɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn te gööt te wëë kɛ ben tɔ̱. Yaŋ dɔw. Nuɔ̱t dɔ̱t ti bi. Aywa.